Ши ломаттне сянкса сонь тяшкава кельгсазь, сяс мес велеса инголи ламоль ломаньда да лама тевда. И сяда сире ломаттне, конечно, тень эса ванфтыхть и пек ризнайхть, когда мес велесь те пингть юмси. Но мезьса козя Мокшень Пишля велесь, мезе мялень салай те пингть Мокшень Пишля велеса, кода эряйхть ломаттне, мон теряфтан нюрьхкяняста тейнть азондомс. Мокшень Пишля лемсь гидроним, тяса шуди лей, кона лемоц Пишля. Ну и Мокшень Пишля мес? Сяс мес ламонц ломаттне, кона тяса эряйхть, мокшень, Мокшень Пишля. Те пингть велеса 600 маласа ломаньда, велесь сире, тейнза 400-да лама киза. Тени велеса школа, конечно, аш, и ся иттне, конат нинге улихть велеса, синь якайхть шабра вели, Пайгармав. Вов. А тяса ули синь велень клубсна, коса аватне, мокшаватне морсихть. Конечно, лама асу ломаньдост велеса, кона синць тештихть стихотвореният, кизонда велень клубсь тиенди пялькстомат инь мазы кудперьфть коряс. Ну мезе ни, ялгат, мольхтяма сяда тов Мокшень Пишля велеть ульцянзон пачк. Ётатама ва те седнять пачк. И панда пряса баяравакс ащи синь оцю церькавсна. Пек мазы, сейчас пачкоттяма товга. Вага сон, мазы, оцю. Кенярьфти эряензон эса и аф аньцек эряензон, инжихненге. Рождество Пресвятой Богородицы церькавть лемоц. Велеса мондедон башка тяфтама кельмоня кивок аф якай. Но мондейне эряви молемс, мондейне эряви тейнть нефтемс. Ва тяса фельдшерско-акушерский пункт, ФАП, да, тяфтама ФАПт тени панчсихть ламонц велетнень эса, Мордовиясонга минь нейхтяма, монцень шачема-касома велесон, Велеземса, тоже тяфтама ФАП ули. Ну те пек цеберь, конечно, пек цеберь, эряви азомс оцю сюкпря государствать национальнай проекттненди, конань вельде те ФАПне строявихть. Те велень клубсь, несасть, аф ламода таштомсь ни, но мокшень ломаттне, конат тоса покодихть, пек лама вий путыхть, улихть синь ансамбльсна, и работайхть, лама тиендихть, лама нефтихть, выставкат Саранскайса панчсихть. Минь суватама и аф ламода ванцаськ, мезе синь тоса тиендихть. Ялгат, минь сувамя Мокшень Пишля велень культурань кудти, и мярьгомс видеста, пек дивандафты, сяс мес клубсь, конечно, ташта, но тяшкава лац тиф. И течи ва вакссон ащи Светлана Алексеевна, клубть вятиец, да, заведующайсь, конац тень сембонь аноклазе, нефтезе, тиезе. Светлана Алексеевна, васенцекс оцю-оцю тейнть сюкпря, сяс мес те тевть эса вяттяда лац. Азондость клубонтень колга сяда крхкаста. Мезе тяса вятеви, пади, коллектив, кодама мероприятият? Да, минь тяса, минь коллективоньке оцю, художественная самодеятельность. Минь тяса мезе, морсихть и уже пожилой ават, пенсионеркат. Сембе сайхть с удовольствием, ласькозь ласькихть клубу. Кода лемоц коллективть? «Лихтибряня». Минь коллективоньке уже народнай коллектив, минь уже звания макссть, народнай коллектив минь «Лихтибряня». И минь аватнень мархта пяк работатама, сембе с удовольствием сашендыхть. Тяза минь сашендыхть даже шабатне. Школада меле Пайгармаста сайхть шабатне и сувайхть минь клубу. Синдейст пек мельзост тяса мезе. Ваныхть сембось, музейса ваныхть синь. Инголе аф тяфтоль, шабатне ашесть ванонда. А щас синдейст сембось интересна. Музеенте пек цеберь. Тинць кочкасть, да? Нетнень сембонь минць кочкаськ. Ташта кудга якамя. Сувамя ва фкя ташта кудняс, тоса ащи ва кроваткась. Но минь минць инголи ашеськ сода, и мезе тяфтама кроватсь ащи, а потом ваноськ, миндейнек азондсть сире ломаттне, што тяса фкявок эськеня, эськенявок аш. А кода, што тяфта сире ломаттне, атятне инголи тиезь, фкявок эськенец сонь аш, ва тяфта тиезь. Вот и минь кандоськ. Сембе лапатне, кштирдема лапатне, монь те нинге бабазень бабанц лапац. И мон кандыне тяза, и даже эстейне интересна. А кода интересна иля ломаттненди? Потом, а потом всё. Сначала кисти, а потом остальное ткём. Так быстрее даже. Что ж такое? Ну, это не самый, держите. Раз, раз, потом чуть-чуть оставлять, а потом подтягивать. Ещё сильнее. Вот. Вот, всё, получилось. Кто ещё хочет? Кто хочет? Ещё один. Тяните один раз. Всё. Всё, один раз. Это же перетянули. Послабее, послабее. Нет, не примет. Вот, вот, вот. Вот, ва тяшка. Кода красивай лиси. А кода ни тейть лиси? Ва тяфта, ялгат, тиендихть каркст, каркст. Каркст, да, каркст. А ни эстейнть карксонте, чтоб не элись. Монтик. Да, тинцень, тинцень. Ну, монь те стариннай каркс, но тенинге тиезь. Ну, сон тиеви тяфта же, ва тяфта. Ну, тяфта только, а там, ну, инголи аф тяфтама, всегда илякс. Нят ни, вага тоже. Вага несасть. Ну, нят тяфтама каркст. Да, да. Можно попробовать? Конечно. Пальчики только одевайте, чтобы узор не перепутать, чтобы узорчик. Мокшень Пишля велеса тиендихть эрь кодама тефт, и ломаттне сембе ширде савцазь, кепотьксонди, тиендихть ва тяфтама, ну, кода якамань, да, половикт, или кода синь мярьгихть. Мон арьсень, што те пек стака. Но мзярда нефтезь, афкукс, аф пек стака, и тени маштан монга. Сейчас вот ёран тейнть нефтемс. Сявомс ва тень эряви ва те бокста, а сяда, кода мярьгомс, несасть, кармай пуромома тяфта. Тяса улихть ала педальхть, кержи пильгса люпштасак педальть, сон кеподи ва те вастть, сяда ва те ёткть эзга эряви сонь таргамс. Ва тяза путсаськ, тялда усксаськ. Кадсаськ аф ламода те шире. Нолдасаськ педальть. Ва тяза шашфтсаськ. И меки тени уже види ширдень педальть люпштасаськ, правда. Так, ётафтсаськ омба шири, несасть, да? Так, ва тяфта путсаськ, ва тяфта. И несасть, тиевсь уже целай ряд, и ва тяфта рядсь моли-моли сяда тов, и тиеви целай половик ва тяфтама узор мархта. Тени маштан монга. Фёдор Иванович тонафтомань монь ва те тевть эса тиендема. Фёдор Иванович, коста тинь содасасть те тевть, кие тинь тонафтодязь? Ну, вишкапингстэ ваннынь, кода бабам ланцонда роботась те станоконть эйсэ. Ну, станокось, конечно, ульнесь седе покш. Конашкава мон кельгсайне мокшень ломаттнень, конат кельгсазь эсь тевснон, ванода, кода мазы клубсь Мокшень Пишля велеса. И ва те, конечно, панархне монь сембода пек салазь мельснон, те мокшень эсь лацонь сембе панархне, те вага Рузаевкань, те Темникунь, да. Сяда тов Сире Шайговань и ва те панарсь, те миннесь, Зубуннесь. Пек цеберь, те кизоня надияфтыхть тиемс культурань куд, несасть, тяса потолокне кальдяфт, но надиятама, што тиихть ремонт, и культурань клубсь, оцюсь, Мокшень Пишля культурань кудсь, кармай неевома нинге сяда мазыста. Сюкпря сембонди, кие ванозе «Мокшень блогерть» течиень выпусконц.